Bila el pana ura krabisma. Baha dukia nani ba daktar watch takaisa, baha man nu apu dukia nani. Bamna man nit sma aspital plikaia. Mai wi kat na baku siknis wala nani kaka rawaia mutlak kat, kuna na ba dengue. Dengue ba diara kum pain apia, upla pruisa. Ba pas sintomika rih mai daukaia, lam lal klahwaia. Wan lal klahwanka sat kum saura ba sika wan nakra na nina tanira klahwisa, Ispel bila kat un dolor retroorbicular. Bara baha klahwanka ba upla ailal lukisa, baha ba laiwa laptam ra mihta dan lal klahwi prut apia. Muihki nani, daktar pliks. Wan wahmika kum, wan tiarika kum pruan ba yang uba sari takri kan utla bilara alki brikan bara utla bila kat lus tiwan. Muihki nani, siknis nani ba ailal takisa. Man nani daktar plikma kaka help briaisma, kuna daktar plikras ma kaka help brima apia. Bara ani piuara bibikam siknis takbia taim utlara takaskpara brihwas daktar ra, daktar nani watchka takbia, daktar nani laki kaikbia. Mai wisna baku dengue ba uplara alkuya taim minit karahka rih baman, lal klahwan baman, kuna witin fase nani yumhpa brisa. Faseka ba dukiara explicar mai munras, kuna witin ra Ispel bila kat sintomika nani yabi ba dukiara mai wi. Pasra witin nani fase febril wisa, rih alkanka piua alpia kum bara sa, rih alkanka piua bara rih baman alki kaisa, rih karna, rih karna, albia, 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 lal klahwanka rih. Wina sip sa uplika ba mahka wapni takaia, fase de recuperación. Baha ba upla rih alki si mahka wi pain takisa, kuna fase wala kum bara sa, fase crítica. Naha fase crítica ba sika saurka na upla prui ba. Dia muni, kan yawan utlara alki bribia daktar nani watch takras kaka. Uplika ba dia takaisa? Uplika bara aikaban daukaisa, lal kau karna klahwaisa, naha wan biara na tani na latwan takaisa. Baha nani dukia ba sika signos de alarma wisa, o sea, wan maisa pakanka sainka nani kum. Wan maisa pakanka sainka kum ba wan biara klahwanka, aikabi ba apia kaka wan napa duska nani wina tala takanka. Kaikram, Ispel bila kat kaka gingivorragia wisa, o sea, wan napa duska wina tala taki. Dia mita baha takisa? Kan wan talia pihni, Ispel bila kat glóbulo blanco wi ba sika mayara takisa dengue mihta. Baha glóbulo blanco ka o wan talia pihni mayara wi ba nina, Ispel bila kat kaka lika leucopenia. Kuna yawan Miskitu bila kat wan talia pihni mayara iwi. Nanara baha mayara iwuya lakara baha ba plaquetas sika, plaquetas tanka ba wan talia pihni kum, wan talia ba klaswi kaia dukiara witin nani ba ai warkka daukisa, kuna talia pihni mayara iwuya taim nanara yawan nani sika tala nahki klaswaia natka apu lakara mahka tala ba laiwaisa in wan insaitka kat. Bara ba taim sika upla ba complicar taki, Ispel bila kat chokkara dimisa. Baha chokkara dimi tanka sika mahka kupiam takaskaia sip sa, mahka riñonkam wan kiskam kaisa ba sip sa, ban diara nani ailal tihura mai wiaia sip sa, kuna yang bapanki na man nanira tihura mai wiaia yang dia nu sna ba dukiara apia, sino que man nanira kupiam kraukaia na daktar plikma dukiara, muihki nani, daktar plikma dukiara. Tiara wala kum sin apia, daktar plikma dukiara. Rih mai alkan, rih mai daukaisa,